بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ جی ناظرین، تساں ڈیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ تہاڈی آواز، میری آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، بلکہ ملتان دی آواز۔ اور میں تہاڈا اپنا نوکر، تہاڈا اپنا خادم رضوان حسین۔ اور ناظرین، اج ساڈے نال ساڈے سرائیکی وسیب دا بہت بڑا نام، جنہاں دا میں ذاتی طور تے بہت زیادہ پرستار ہاں، میرے وڈے بھائی وی ہن اور اللہ مولا انہاں کوں سلامت رکھے، جناب اجمل خاموش صاحب۔ بہت مہربانی۔ اور جناب بزم گل دے بانی و صدر ہن۔ مہربانی۔ اور بزم گل دے بارے چ اساں سب توں پہلے انہاں نال گفتگو دا سلسلہ شروع کریسوں کہ بزم گل کڈن توں بنی، ایندی بنیاد کیں رکھی، اور بزم گل ایں ٹائم مطلب کتھاں چلدی پئی ہے، اوندا کیا ایں ٹائم ضرورت ہے، زندگی دے جیہڑی ضروری چیز ہن، او تساں کیویں پوریاں کریندے پئے وے؟ اجمل بھائی، سب توں پہلے تاں اساں تہاڈے تھورائت سے، تہاڈیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ تساں اپنے قیمتی وقت وچ ساکوں ٹائم ڈتا ہے، اور ہمیشہ اساں انتظار وچ رہندے سے، کیونکہ تہاڈے الفاظ او الفاظ ہوندے نے کہ جیہڑے شاید میرے خیال وچ سونے دے الفاظاں نال لکھے ویسن ہکڑی وار۔ تے کیا حال چال ہے؟ طبیعت سیٹ ٹھیک ہے سو؟ الحمدللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ رضوان بھائی، اللہ مولا ہور عزتاں دیوے جناب نوں۔ بزم گل ملتان۔ جی۔ بزم گل ملتان، مہر گل محمد مرحوم میرے، اچھا، چچا ہن۔ اچھا۔ او ایجوکیشن، پڑھائی لکھائی نال پوری زندگی انہاں وقف کیتی۔ پاکستان ٹیچر فورم دے صدر رہ گئے۔ تے اے تنظیم میں انہاں دے ناں تے بنائی ہے 2004 وچ، بزم گل، مہر گل محمد دے ناں تے۔ تے او ول 2004 کولوں اج تک تسلسل چلدا پیا ہے، ادب نوں پروموٹ کرنا، کتاباں چھاپنیاں، اوندے وچ بہت سارے شاعراں دی شعری اصلاح کر کے انہاں نوں اس پوزیشن تے لیاندا کہ اج او اپنا حوالہ آپ بزم گل، اساں اے آکھ سکدے کہ بزم گل اک ادب دی اکیڈمی دا نام۔ اکیڈمی انشاءاللہ ہے۔ کہ اس ویلے او جیہڑے اتھوں دے الف بے پڑھن والے لوگ ادب دی، اس ویلے او اپنا حوالہ آپ ہن۔ بہت سارے لوگ ہن۔ سب توں پہلے تاں میں جناب دی شخصیت دے اُتے گال کریساں کہ جناب ماشاءاللہ فقیرانہ طبیعت دے مالک ہن۔ اور ناظرین، ہمیشہ اے او بندہ ہے کہ جیندا ہمیشہ لنگر جاری و ساری ہوندا ہے۔ جتنی جوگا ہے، ہر ویلے رونق لگی رہندی ہے اور کوئی ایسا ویلا نہیں ہوندا کہ جس ٹائم میرا بھرا تنہا بیٹھا ہووے۔ اللہ کرے کہ قیامت تک او وقت نہ آوے، ہمیشہ تہاڈا دسترخوان وسیع رہوے، الٰہی۔ سلامت رہو۔ اچھا، بزم گل دا اسٹارٹ مہر گل محمد صاحب نے کیتا، ول اوں توں بعد نہ، مہر صاحب دے ناں تے اسی خود کیتا ہے۔ اچھا، تساں خود کیتا ہے؟ انہاں دی وفات توں بعد کیتا ہے۔ اوہو، اچھا۔ مہر صاحب دی وفات توں بعد۔ کاش مہر صاحب دی حیاتی دے وچ ایندا آغاز ہووے ہا تے کیسا ہے؟ ہاں، لیکن او اللہ نوں جو منظور ہوندا، او ہوندا ہے۔ مہر صاحب دے ونجن توں بعد جیہڑا گیپ ہے، او میں کلیئر ہو ہی نہیں سکدا۔ اساں کہ چلو ناں نوں اگر ٹورنا ہے تاں ول بزم گل بنا دے۔ خاموش صاحب، اتھوں اک گال، بڑی اک وزندار گال میرے سامنے آ گئی کہ جی، اکثریت وچ ایسا ہوندا ہے کہ ساڈے سرائیکی وسیب دے وچ، بلکہ اوور آل پورے پاکستان وچ ایسا تھیندا ہے، لیکن ایں وسیب دے شاعر ہوون، گلوکار ہوون، فنکار ہوون، یعنی ادب دے نال واسطہ ہووے، آرٹ دے نال واسطہ ہووے، انہاں کوں ایوارڈ تے ڈتے ویندے نے، شیشے دے ایوارڈاں نال نوازا ویندا ہے، کیونکہ او سستا بن ویندا ہے تے ریوارڈ نہیں ملدا۔ ہاں، اوہدی وجہ ایہو کہ ایوارڈ دا سلسلہ وی ہک دور وچ اسی شروع کیتا ہا، کرایا ہا۔ اچھا۔ او ہک حوصلہ افزائی ہوندی ہے، لیکن اگر ساڈی جیب اجازت نہیں دیندی، تاں اساں او سلسلہ شروع کیتا کہ کہیں دوست نوں آکھیا بھئی تسی اتنے ایوارڈ، پنج ایوارڈ تسی بنوا دیو، اپنی تنظیم تہاڈی کوئی ہے تاں لکھ دیو دی طرفوں، تے او اساں اپنے دوستاں نوں دے دیساں۔ او سلسلہ انج چلیا کہ لوگ جیہڑے صاحب ثروت ہن، او وی اسے لکیر دے فقیر طرح اسے نظام تے کھڑ گئے کہ شیشے والی او چٹ جیہی دیونی ہے، اتنا سارا شیشہ دیونا ہے، بندے نوں اوویں کچھ وی نہیں دیونا۔ اوندے بچے گھر بیٹھے نے، او تیل ساڑ کے آیا ہے یا ساڑ کے ونجنا سو، او ساڈے کول 4 گھنٹے گالی جاندا ہے، ریکارڈ کیتی جاندا ہے۔ اوہدی خدمت کرنی ہے بابا، اس نوں۔ شیشے دی اس پلیٹ دے نال اوہدا پیٹ تاں نہیں بھریندا نا، یا اوندے بالاں دا پیٹ تاں نہیں بھریندا۔ بابا، او وکدا وی نہیں۔ اگر شیشہ تسی کسے نوں دیو وی سہی، او کوئی بندہ رکھنا اونوں گوارا نہ کرسی۔ لیکن ایہہ غلطی جناب ہوری ہنے دس گئے کہ جناب ہوراں نے کیتی کہ، نہیں اساں، تساں شیشے دے ایوارڈ اساں غلطی نہ کیتی۔ اچھا۔ کہ جیہڑا کوئی جتنا اچھا کر سکدا ہے، اس نوں اوویں کرنا چاہیدا ہے۔ اچھا۔ اساں اگر ایوارڈ دے سکدے ہاسے اپنے کولوں نہیں تاں دوستاں کولوں، دوستاں کولوں نہیں تاں اپنے کولوں، تے اساں او سلسلہ شروع کیتا ہئی حوصلہ افزائی دا۔ اوندے چ اسی کامیاب رہے۔ اچھا۔ جتنی کابینہ ساڈے نال ٹری ہے، او الحمدللہ اپنے منزل تے اپنے سفر وچ مطمئن ہو کے سفر کردی پئی ہے۔ مگر او لوگاں نے اوہو کچھ، اس توں اگاں نہ ودھے۔ اس توں اگاں ودھنا چاہیدا ہے۔ جی۔ کہ پتہ ہے کہ فلاں بندہ اس پوزیشن تے ہے، اوہدی مالی امداد کرنی چاہیدی ہے، جیہڑی کہ ضروری ہے، تاکہ او اپنا جیہڑا کم ہے، اس نوں ایمانداری نال کر سکے، او اپنے کم وچ کوتاہی نہ کرے، بے ایمانی نہ کرے۔ اکثر مشاعرے کیتے ویندے نے، اور جناب وی ساکوں تقریباً میرے خیال ہے سرائیکی وسیب کیا، پورے پاکستان دے وچ، تساں تے پورا پاکستان پھردے وے۔ لیکن سرائیکی وسیب وچ اکثر مشاعرے کیتے ویندے نے، اور انہاں مشاعریاں دے وچ تساں کیا سمجھدے، جیہڑے شاعر حضرات، جیہڑے شعراء کرام پڑھدے نے، کیا آیا کہ انہاں کوں کوئی معاوضہ وی ملدا ہے؟ معاوضہ کچھ مخصوص لوگ ہن، جنہاں اپنی ڈیمانڈ بنائی ہوئی ہے یا ہے۔ کچھ لوکاں دی تاں ڈیمانڈ ہے، کچھ مصنوعی وی بنی ہوئی ہے۔ انہاں نوں کیتا جاندا ہے سپورٹ جتنا ہو سکدا ہے، باقی کسے نوں نہیں کیتا جاندا۔ باقی مشاعرہ اپنے خرچے تے آ کے پڑھنا ہے، اپنے خرچے تے لیکن ایہہ زیادتی نہیں سر؟ دیکھو نا، تساں اک مشاعرہ کروایا، مثال ہے کہ تساں کروایا، او مشاعرے تے تساں لکھ روپے خرچہ کیتا ہے۔ اک مسکین آدمی بچارا جیہڑا پتہ نہیں سائیکل تے آیا ہے، بس تے آیا ہے، پیدل آیا ہے، تہاکوں وی پتہ ہے اوندے حالات دا، تہاکوں وی پتہ ہے کہ یار جیہڑا فلاں بندہ پڑھن آلا آندا پئے، اوندے حالات کیسے ہن۔ تے کم سے کم اوکوں زیادہ نہیں تے آون ونجن دا کرایہ تے دیونا چاہیدا اے۔ ہاں، تاکہ او آئندہ وی ہسدا ہسدا آوے۔ آئندہ وی آوے۔ اور اوندے جیہڑے معاشی حالات ہن او وی بہتر ہوون، تاکہ او تہاڈا مشاعرہ پڑھ کے تہاڈے کول اٹھی کے اپنے گھر بالاں چ جو ونجے، تے کم سے کم بال اے پچھن سہی کہ بابا کیا کمائے۔ اوہدے چ اک مثال میرے ذہن چ آ گئی کہ ادب دا بندہ دوئے پاسے کیویں ٹریا۔ ظفر نجمی میرا بھائی ہے۔ جی ہاں۔ بڑا اچھا شاعر ہے، میرا دوست وی نہیں، میرا بھائی ہے۔ جی ہاں۔ اوندی میری بڑی قربت رہ گئی۔ اونوں میں ڈسکس، جدوں مشورہ کیتا کہ بھئی میں مشاعرہ اک لڑکی نال کرنا چاہنا، میں کہا اوندی وجہ؟ اس دی وجہ ایہہ کہ ساڈے لکھے ہوئے گیتاں دے سنگر پیسے کماندے نے، اساں نوں نہیں دیندے۔ صحیح ہے۔ اوہ گڈیاں لئی ودے نے، پجارو لئی ودے نے، گانا میرا لکھیا ہوندا ہے تے اوہ گا کے کمپنی توں پیسے لیندے نے، پروگراماں توں لیندے نے، عوام توں لیندے نے۔ شاعر اوویں مردا ودا ہے۔ مینوں گھر دے شام نوں روٹی دے باروں پچھدے نے بھئی توں آٹا پانی کیا لیندا ہے؟ تے میں اوہ گیت انہاں نوں پیش نہیں کر سکدا۔ میں اس واسطے سوچیا کہ لڑکی نال مشاعرہ کرنا، ہو سکدا کامیاب ہو جاوے، مگر اوہ کامیاب ہو گیا۔ اچھا، اس توں بعد بہت سارے مصنوعی لوگاں نے حال دہائی پائی کہ ایہنے بے ادب کر دتا ادب نوں، فلاں کر دتا۔ بھئی تساں ادب تے بے ادبی نوں لبھدے رہو، جس دے گھر روٹی کوئی نہیں، اوہ تہاڈی تقریر جیہڑی اچھی، اوہ نہیں سننا چاہندا۔ اوہدے گھر دا نظام چلنا چاہیدا ہے۔ اوہدا کوئی اگر میٹر کٹ جاندا ہے تاں اس نوں اوہ گیت تے دوہڑے نہیں سنا سکدا۔ صحیح گل ہے۔ اوہدے معاملات جیہڑے زندگی دے جڑے ہوئے نے، اوہ بہت سارے لین دین نال ہن۔ میں خاموش صاحب، اک رسالے دے وچ اک ڈائریکٹر دی اک کہانی پڑھدا پیا وی، تے میں اوندی شارٹ کٹ تہاکوں دسیساں کہ اوں ڈائریکٹر کول کوئی پارٹی آئی باہر دے ملک توں۔ انہاں آکھیا جی اساں تیرے کول اک فلم بنواونی ہے تے گال ہے کہ تساں نال امریکہ جل۔ انہاں آکھیا شاید ایہو امریکہ دا ناں گھنسوں تے اساں نال ٹر پوسی۔ اس آکھیا جی ایہ دسو، ڈیسو کیا؟ اگر تے صرف امریکہ گھن ونجنا ہے تے ول میں نہیں ویندا۔ سب توں پہلے تاں میکوں میرے بالاں دا اٹا گھنوا دیو، سودے گھنوا دیو۔ تے مقصد آکھن دا ہے کہ شاعری ہووے، مطلب آرٹسٹ ہوون، کیونکہ ایہ بالکل ہکو ہی سمت ہے۔ آرٹ ہووے یا ادب ہووے، ایہ ہکو سمت ہے۔ تے ساڈے فنکاراں دے نال ایں ٹائم کیا تھیندا پیا؟ تساں ڈٹھا ہوسی پچھلے ڈیہاڑیاں دے وچ ملک دا بہت بڑا نام شوکت علی خان صاحب، ایویں مہدی حسن خان صاحب کوں اگر اساں دیکھوں، مہدی حسن خان صاحب دا بیٹا ہے کہ ایں ٹائم بہوں علیل ہے، بہوں زیادہ علیل ہے۔ کجھ دیہاڑے پہلے مہدی حسن خان صاحب دا اک بیٹا فوت تھی گیا ہے۔ یعنی ساڈے ملک دے جیہڑے ادبی لوگ ہن، جیہڑے ساڈے ملک دا، کیونکہ بیسیکل اصل ایں خطے دے، ملک پاکستان دے جیہڑے سفیر ہن، اوہ تساں لوگ ہیوے۔ اگر سفیر بھکھا ہوسی تے اوہ کیا کریسی؟ یعنی شیر بھکھا ہوسی تے لڑسی کیویں میدان وچ؟ او رضوان بھائی، اس طرح ہے، ملتان آرٹس کونسل ہے۔ جی ہاں۔ تہاڈے شہر وچ، تہاڈے ساڈے شہر چ ہے نا؟ جی، بالکل ہے۔ تے اس نوں سوال کرنا سارا آپاں رل کے۔ جی ہاں۔ میں کردا وی ہونا، جی ہاں۔ پہلے وی کیتا ہے۔ جی ہاں۔ کہ اوہ فارم فل کر، انہاں دی ڈیوٹی ہے، جی ہاں۔ تنخواہاں لیندے نے، لکھاں روپے تنخواہ ہوندی ہے۔ جی ہاں۔ اوہ کیہڑا ڈرامہ کراندے کھڑے نے؟ مصنوعی ڈرامے ہوندے نے۔ جی ہاں۔ اپنی لابی دا بندہ ہے، جی ہاں۔ اسے دے ڈرامے ہوندے نے، اس توں بعد ختم۔ اوہ کوئی لگی لپٹی دے جیہڑے فنکار نے، انہاں دا راشن گھر جاندا ہے، انہاں نوں جیہڑا اوہ ماہانہ یا سالانہ اعزازیہ ملدا ہے یا معاوضہ ملدا ہے، جو وی اوہ لیندے کھڑے نے۔ جی۔ میں تے دو ترے دفعہ بابا اوپن ایئر پھڈا کیتا ہے۔ مطلب، ایہ پھڈا کیا کہوں، جدوں کجھ اختیار چ نہیں ہوندا تاں ول انسان نے بھڑنا ہوندا ہے۔ ہتھ بنھ بنھ کے تے تھک گیا۔ خاموش صاحب، میں جناب دی قطع کلام معاف، گال ٹکیندا پیا، میکوں وی فیلڈ دے نال 30 سال وابستگی، 30 سال توں ہے۔ میں تے قسم لینا کہ میں ملتان آرٹ کونسل کولوں اج تک میکوں ہک جیہڑا ٹکا ہوندا ہے، اوہ میری ذات تے حرام ہے کہ ملتان آرٹ کونسل نے ساکوں دتا ہووے۔ بابا، ایہو سوال اسی جا کے اکٹھے کرنے ہاں، جی ہاں۔ کہ رضوان قلندری نے اسے فیلڈ نوں زندگی دے کے 30 سال، اللہ تہانوں ہزاراں سالاں، فلم انڈسٹری توں، 100 سال دی۔ آغاز کیتا، الحمدللہ، ٹی وی اچھا، زندگی دیوے۔ جی ہاں۔ اتنی زندگی اس فن نوں دتی، ایندا فن سٹیج ہے، ڈرامہ ہے، آرٹسٹ ہے، ایہ 30 سال تک پچھاں دے چکا ہے۔ جی ہاں۔ تے اج تک ایہ تہاڈی لسٹ چ شامل کیوں نہیں ہو سکیا؟ صحیح ہے۔ ایہ سانوں دلیل دیو کوئی اگر ہے تے۔ جی ہاں۔ جیہڑے بندے بہوں پچھوں آئے نے، 10 سال دے، 5 سال دے، 8 سال دے، 10 سال دے، اوہ معاوضہ تہاڈے کول کیویں لیندے کھڑے نے؟ مثال اساں اک مطلب، بابا، حالی، کیونکہ اس ٹائم ساڈا جیہڑا پروگرام ہے، ہاں، اوہ ساڈے فنکار بھرا وی ڈیہدے بیٹھے ہوسن، ساڈے مطلب ادب نال واسطہ رکھن والے وی ڈیہدے بیٹھے ہوسن، اور یقیناً آرٹ کونسل دا کوئی نہ کوئی نمائندہ ساڈا پروگرام ضرور ڈیہدا بیٹھا ہوسی، اور ساڈا پروگرام پہنچدا آرٹ کونسل تک۔ رضوان بھائی، اسے طرح ہے کہ اگر تسی 30 سال اسے اپنے کم نوں دتے نے، جی ہاں۔ جس وچ ہو، جی۔ تاں اوہ کم انہاں دی نظر توں کیوں نہ گزریا؟ صحیح۔ اگر کم ہے تے۔ جی ہاں۔ اگر کوئی نہ تاں آکھسن بابا کم لیاؤ، تاں کم سانوں دیونا پوسی کہ ایہ ساڈا کم ہے۔ بالکل۔ بالکل، بالکل، بالکل دیون واسطے تیار۔ ایہ جے ہے نا، بالکل دیون واسطے۔ کہ ساڈا ایہ کم ہے، اور سانوں محروم اک ترتیب نال رکھیا گیا ہے باقاعدہ۔ اوہ ہن تسی دسو کہ کیوں رکھیا گیا ہے؟ اوہ جواب دیسن۔ میں بذات خود، میں پہلے مل چکا، کتنے دوستاں دے ناں کیا لئیے، فارم چھ ست دفعہ فل کیتے نے۔ اوہ فارم اس توں بعد غائب ہو جاندے نے، اج تک نہیں پتا کہ ساڈے فارم کدے گئے۔ مڑ نویں پالیسی آ جاندی ہے، اخبار تے پڑھ لیا، ول فارم دیون۔ ہن تے چھوڑ دتے۔ سر، تہاکوں پتہ نہیں بھئی اوہ ٹیبل دے نال اک چھوٹی جیہی ٹوکری پئی ہوندی ہے؟ ٹھیک ہے، ٹوکری۔ اچھا، ٹوکری نے گل وی پاونا ہے۔ ٹوکری، بالکل جی۔ ٹوکری نے تھائیں نہیں پیا رہنا۔ بالکل، بالکل، کیونکہ جدوں بیماریاں آ کے گھیر لیندیاں نے اسے آفیسر نوں، اوہدے عملے نوں، اللہ معاف کرے، اللہ محفوظ رکھے، تاں اوہ جیہلے چارپائی تے ہوندا ہے، بیڈ تے ہوندا ہے، ہسپتال ہوندا ہے۔ سر، اوندی لاٹھی بے آواز ہے، اوندی لاٹھی بے آواز ہے۔ بابا، تے دعا لونی چاہیدی ہے۔ بے شک، بے شک۔ دعا لونی چاہیدی ہے۔ بے شک، بے شک۔ تحقیق کیا ہے؟ انہاں دے رویے ہی سدھے نہیں ہوندے انساناں طرح بندیاں نال۔ اس زبان وچ زبان استعمال کردے نے کہ دل ہی نہیں کردا دوبارہ جاون نوں۔ کوئی گل ہے؟ خاموش صاحب، سرائیکی حوالے دے نال میڈیا، تساں کیا سمجھدے وے کہ سرائیکی میڈیا کتنا ہے کہ ایں ٹائم، یا سرائیکی حوالے دے نال میڈیا دا کیا کردار رہیا ہے ہن تک؟ سرائیکی نوں پروموٹ کرن والے، تہاڈا چینل سر فہرست چ کھڑا ہے، مگر خبریں اخبار جیہڑا ہے سٹارٹ، میں اس دے مشاہدہ میرا ذاتی، کیونکہ میں وچ کھڑا رہا، خبریں اخبار، ضیاء شاہد نوں اللہ غریق رحمت کرے، درجات بلند کرے۔ آمین، الٰہی آمین۔ اوس بندے نے لفظ سرائیکی نوں عام کیتا ہے، پروموٹ کیتا ہے۔ باقی کوئی مر جی کے کریندا کھڑا، تسی بھرپور کر رہے ہو، تہاڈا جھوک ٹی وی پورے جتنی قوت طاقت نال تسی اینہوں فوکس کیتا ہے، اسی دعا کرنا ہے تہانوں مولا کامیابی دیوے۔ باقی جتنے لوگ ہن، وہ سرائیکی توں فائدہ تے چاہندے کھڑن۔ باقی چینل فائدہ سرائیکی دھرتی توں چاہندے کھڑن، مگر فائدہ دیندے کوئی نہیں پئے، میری سمجھ، میری رائے دے مطابق۔ وزیر اعظم صاحب ملتان شریف دے وچ آئے، مدینۃ الاولیاء دے وچ انہاں نے سیکریٹریٹ دا سنگ بنیاد رکھا۔ اور اساں اکثر اخباراں دے اُتے جنوبی پنجاب، جنوبی پنجاب، جنوبی پنجاب دا الفاظ سنا۔ بڑے سارے پروگراماں دے وچ، بڑے سارے ٹی وی دے پروگراماں دے اُتے وی گل چلی کہ علاقہ سرائیکی، لوک سرائیکی، سیکریٹریٹ دا ناں جنوبی پنجاب، ایندے تے تساں کیا گل کریسو؟ او میں ایک پہلے وی پروگرام وچ گل کر چکا ہاں، ایک دور وچ وکیل پروگرام کریندے ہن اپنی بار وچ سالانہ۔ جی۔ اوہدے وچ صدر نے جدوں پروگرام مشاعرہ ختم ہو گیا تے او ہائی وی اسے حوالے نال، صوبے دے حوالے نال، سرائیکی صوبہ، تے او گپ شپ چلدی پئی، لنگر وی چلدا پیا۔ او صدر صاحب نے سوال کیتا، میں کہا سر، میری ذاتی رائے دے اُتے سرائیکی صوبہ تے غیر سرائیکی صوبہ میری اڑی پھسی ہے ہی نہیں۔ صوبے دا ناں اللہ دتہ کیوں نہ ہووے، مگر مسئلہ حقوق دا ہے۔ تسی سرائیکی صوبہ ناں رکھ دیندے ہو تے حقوق ساڈے اوویں ضبط رہندے نے۔ جی۔ اس وچ کیا تساں اُتے جائے نماز دے بہہ کے نماز ادا نہیں کریندے، تہانوں ثواب نماز دا ملدا ہے؟ نہیں ملدا۔ بیٹھے تے جائے نماز تے ہو، مسجد دے وچ بیٹھے ہو، مگر فرض، سنتاں، نفل ادا کرنے پوسن۔ ایہہ اڑی پھسی بابا جی نہیں کرنی چاہیدی کہ سرائیکی ہی ناں ہووے دا۔ سر، دیکھو، گل پتہ کیا ہے کہ سب توں سرائیکی قوم نے ہی اس نوں اجاگر کیتا ہے۔ اگر، جی، سیکریٹریٹ بندا پیا ہے، جی، تاں اوہدے وچ ایک کردار سرائیکی پارٹیاں دا ہے۔ جی ہاں۔ ایہہ طاقت سرائیکی پارٹیاں نے پیدا کیتی۔ اوہدے وچ، بالکل، شعراء شامل ہن، سیاسی لوگ، ایہہ چھوٹا طبقہ، مڈل لیول دا طبقہ ہے، اوس وچ اے کلاس کوئی بندہ ہی کوئی نہیں۔ ایندے وچ کوئی شک کوئی نہیں۔ اچھا، اگوں اوندے وچ، اے جیہڑی اج سیکریٹریٹ دی گل تھئی ہے، سرائیکی حوالے دے نال یا سیکریٹریٹ دی کوئی گل تھیندی پئی ہے یا اج باقی جیہڑیاں گلاں تھیندی پئین، اوندے وچ سرائیکی تنظیماں یا سرائیکی پارٹیاں توں ہٹ کے تہاڈا ساڈا بہت بڑا کردار ہے، کیونکہ اساں 24 گھنٹے ہاں۔ تساں جتھاں ونج کے مشاعرہ پڑھنا ہے، تساں سرائیکی دی گل کرنی ہے۔ کوئی شک نہیں۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز نے کوئی بھی پروگرام کرنا ہے، کہیں سیاسی سماجی شخصیت دا کرنا ہے، اور میرا کوئی بھی پروگرام تساں دکھا دیو کہ میں کیہڑا ایسا بندہ جیکوں سرائیکی صوبے دی گل نہیں کیتی یا سرائیکی حوالے دی گل نہیں کیتی، سرائیکی ادب دی گل نہیں کیتی۔ تے گل تساں کریندے پئے بڑی خوبصورت گل ہے، لیکن ارمان اے تھیندا ہے کہ سرائیکی وسیب دے جیہڑے نوجوان ہن، او تعلیم یافتہ تھی کے وی اج رلدے ودن۔ ساڈے کول اتھاں مطلب تعلیم دا جیہڑا صحیح نظام کینی، بڑی مشکل دے نال ساڈے بال پڑھدے ہن، نہ ساڈے کول نوکریاں، نہ کوئی گل ہے۔ اپر پنجاب، اپر پنجاب ساڈے تے ایویں مطلب چھایا ویندا پئے، ایندی کیا مطلب کڈاں تک اساں ایویں رضوان بھائی، تسی سوال کیتا، ہن میری گل نوں سمجھو، ایہہ اپر پنجاب دا وزیر اعلیٰ نہیں ہے۔ سرائیکی وسیب دا ہے۔ کوئی شک نہیں ایہدے چ۔ گیلانی وزیر اعظم ہے، کتھوں دا ہے؟ ایہہ ملتان دا ہے، سرائیکی وسیب دا ہے۔ بالکل۔ قریشی موجودہ حکومت وچ ہے، او کتھوں دا ہے؟ ملتان دا ہے۔ لغاری کتھوں دا ہے؟ ملتان دا۔ صدر ہے۔ سرائیکی وسیب دا ہی ہو گیا۔ صدر ہے۔ جی ہاں۔ وغیرہ وغیرہ۔ جی۔ اوس جگہ نوں کیوں پٹدے نے یار؟ انہاں نوں پٹو نا جیہڑے تہاڈے نال کردے کھڑے نے۔ لیکن انہاں لوگاں نال اگر گل کریندی تے او آدن ساڈے اختیارات اچ کوئی نہیں۔ تے اتھے کردے کی بیٹھے نے؟ چھوڑ دیون۔ ایک ایم پی اے، ایم این اے آدا میں بے بس ہاں تاں استعفیٰ دے دیوے۔ ساڈے نال روڈ تے آ جاوے۔ کیا خیال ہے؟ نہیں، ایندا جیہڑا مطلب اے کہ اساں ایندے آخر والے پاسے ویسوں، پروگرام دا ویلا بالکل نزدیک آ گیا۔ ایہہ دسیسو ایندا کوئی حل ہے ساڈے کول؟ بابا، حل کیویں ہوسی؟ جدوں اساں کسے دے پچھوں ٹرن والے ہیں، پچھوں نیتن والے ہیں، اگوں پیش امام نہیں بن سکدے، ایہہ ساڈے اندر دی کوتاہی ہے، تاں اساں کیویں اگاں نکل سکدے ہیں؟ یعنی ساکوں غلامی دی زنجیراں تروڑنیاں پوسن، ساکوں اپنے آپ کوں، کیونکہ جیویں، اچھا، ول میں گل تھوڑی جی ایک میرے ذہن چ آ گئی کہ ایہ جیہڑی ساڈی مٹی ہے، سرائیکی وسیب دی جیہڑی مٹی ہے، ملتان شریف دی جیہڑی مٹی ہے، بڑی زرخیز مٹی ہے۔ اینہے ہر، جیویں جناب ہوراں نے گل کیتی ہے، سیاسی حوالے دے نال بڑے وڈے وڈے نام ہن جیہڑے اس سرائیکی وسیب دے نال جنہاں دی وابستگی ہے، بلکہ اکثر ٹی وی چینلاں دے اُتے ٹاک شوآں دے وچ اگر گل تھیندی ہے جی، لغاری، مزاری، قریشی، مخدوم، گیلانی، ای سارے ملتان دے ہن تے تہاڈا مسئلہ حل کیوں نہیں تھیندا؟ تے ساکوں بڑی شرمندگی تھیندی ہے۔ ایہو سوال تاں میں کیتا ہے تہاڈی گل دے اتے کہ مسئلہ سرائیکی صوبہ ہونا نہیں ہے، مسئلہ ہے حقوق دا ملنا۔ سرائیکی صوبہ دا مثال دے طور تے میں اوندے حق وچ ہاں، سرائیکی دے خلاف کوئی نہیں، مگر ایں طرح نہیں کہ بابا معیوب ہووے، ادھا سیکرٹریٹ اتھے بنیا کھلا ہے بہاولپور، ادھا اتھے بنیا کھلا ہے، باقی نظام پچھاں لاہور وچ ہے۔ ہن ترے جگہ تے بننا ہے تسی۔ اگے ہک لاہور ہی ویندا ہے نا۔ اگر سرائیکی صوبہ بنے تے ساڈے نال ایہو گول یعنی اے اگے نالوں وڈی سزا ہے۔ سزا ہے یا نہیں؟ بالکل، ایندے وچ کوئی شک نہیں۔ اساں اس واسطے لکیر دے فقیر نہیں ہے۔ اگر حق ملنا ہے تاں اوویں پورا ملے جیویں ملنا چاہیدا ہے، ورنہ اے جھونگا، اے بھونگا، اے نہیں چاہیدا۔ خاموش صاحب، سرائیکی وسیب دے وچ سرائیکی تنظیماں، سرائیکی قوم پرست ماشاءاللہ بڑے سارے اپنا اپنا کم کریندے پن، اپنی اپنی پارٹیاں بنائی ودن، اپنا اپنا جھنڈا چاتی ودن۔ تساں کیہڑی ایسی پارٹی، کیہڑی ایسی تنظیم توں مطلب مطمئن ہیوے کہ جیہڑے سرائیکی وسیب دے حقوق دی، سرائیکی خطے دی، سرائیکی خطے دے لوگاں دی، کسان دی، مزدور دی گل کریندی؟ سرائیکی پارٹیاں چوں؟ جی ہاں۔ او پارٹی کسان دی یا اتھوں دے لوگاں دی گل کرے نہ کرے، جنہاں ورک کیتا نا، او تاج لنگاہ صاحب دی پارٹی ہے، ظہور دھریجہ صاحب دی پارٹی ہے۔ اے دو پارٹیاں نے جیہڑی میری سمجھ چ ہے، جتنا میں جاندا۔ باقی بہت ساری پارٹیاں ایویں خواہ مخواہ دیاں ہن، او بہت بڑے جہاز تے ہون تے بھاویں زمین تے ٹردے ودے ہون، انہاں ورک کوئی نہیں کیتا۔ پروگرام دے وچ چلا ونجنا تے وچوں نکل ونجنا، اے پروگرام اوہدا ورک نہیں ہوندا۔ ورک ہوندا ہے تہاڈا، گروتھ تہاڈی ذاتی ہوندی، کہ تہاڈی بنیاد تساں کتھوں رکھی ہے، کیا کیتا ہے، تہاڈا مشن کیا ہے، منشور کیا ہے، کچھ تاں ہے۔ فوٹو چھپدے رہنے، چھپدے رہنے، فوٹو اخباراں چ چھپ کے، ٹی وی تے چھپ کے ختم ہو جاندے نے۔ او تہاڈی گروتھ نہیں بندی، تہاڈی کچھ وی حوالہ نہیں بندا۔ انہاں بندیاں نے پریکٹیکل کم کیتا ہے۔ تاج لنگاہ نے وی، اللہ اوندے درجات بلند کرے، آمین۔ تے ظہور دھریجہ صاحب کردے پئے نے، مطلب اے پریکٹیکل کتاباں ساریاں اتھوں چھپیاں نے، اوہنے پلیٹ فارم دتا ہویا ہے، اس نوں کوئی غلط استعمال کرن دی پوزیشن تے جاوے تے بھاویں صحیح، او بندے دا ذاتی ہے، مگر او بندہ ورک تاں پریکٹیکل کردا کھڑا نا بابا۔ سرائیکی توں اگا پچھا تاں نہیں ہوندا پیا نا، بڑا کچھ اوہدے نال غلط وی کیتا گیا، اداریاں کیتا ہے، بڑا کچھ اس برداشت وی کیتا ہے، مگر کم او کردا پیا ہے۔ اس نوں داد دینے اس گل دی۔ سر، غلط تے اتھاں دیکھو نا کہ ساڈے اتھاں کوئی وی بندہ سچ دا علمبردار ہوندا ہے، یا اتھاں نہیں کتھائیں وی ہووے تے اوندے نال ہوندا ایہو کجھ ہی ہے کہ اوکوں سوائے پریشانیاں توں، سوائے اوندا گھیرا تنگ کرن توں علاوہ اوکوں کجھ وی نہیں دتا ویندا۔ اسے طرح۔ تے گال اے کریسوں کہ ہن ایں ٹائم جیویں کہ لاک ڈاؤن ہے اور لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے بڑے سارے سفید پوش لوگ بڑے پریشان ہن، مزدور پریشان ہن۔ اور ایں موقع دے اتے ساڈے مخیر حضرات جیہڑے ساڈے، کیونکہ اساں حکومت بالا کوں تاں کجھ آکھ نہیں سکدے، تے ساڈے جیہڑے مخیر حضرات ہن، کیونکہ ساڈے خطے دے وچ بڑے بڑے ایسے لوگ ہن جنہاں کوں اللہ رب العزت نے ارباں کھرباں روپے دتا ہے، تے انہاں لوگاں کوں تساں کیا پیغام دیسو کہ سفید پوش لوگ، کیونکہ اگوں عید نزدیک ہے سر دے اتے، اور او لوگ انتہائی پریشان ہن جیہڑے بیچارے سفید پوش ہن، کیونکہ تہاڈے ورگا بندہ یا میرے ورگا بندہ کڈاہن وی کہیں دے اگوں تلی نہیں وائن کر سکدا۔ ہاں، اللہ ایسے حالات توں بچائی رکھے۔ ٹھیک ہے نا؟ تے مخیر حضرات کوں کیا آکھسو تساں؟ بابا، مخیر حضرات، میں تاں سمجھدا کہ او اپنے طور تے فرض ادائیگی کر رہے ہوندے نے اپنے تائیں۔ انہاں نے کوئی کابینہ رکھی ہوندی ہے، منشی منیجر، منشی منیجر، منشی منیجر، اپنے لگے لپٹی لوگ، جیہڑے قریب لوگ انہاں دی لابی دے، انہاں نوں لین دین کردے نے۔ اس توں بعد محلے چ پھر کے نکل آونا جی، کلیئر ہو گیا۔ اصولی طور تے انہاں لوگاں نوں لبھنا چاہیدا ہے، تلاش کرنا چاہیدا ہے، نہ سرٹیفکیٹ چاہیدا ہے، نہ سائن چاہیدے، نہ لاہنی، نہ دیونی، اللہ دی رضا واسطے دیونا ہے۔ او پتہ ہوندا ہے کہ بندہ مستحق ہے اور منگ وی نہیں سکدا۔ جو غریباں کولوں زیادہ جیہڑا مشکل وچ ہے، او سفید پوش لوگ ہن۔ کوئی شک نہیں۔ کیونکہ او سوال ہی نہیں کر سکدے اور مستحق وی ہن۔ مخیر حضرات نوں اپنے طور تے، اپنے ضمیر دے حوالے نال اللہ کولوں دعا کر کے تحقیق کرنی چاہیدی ہے، تحقیق۔ انہاں نوں لبھ کے او حق انہاں تک پہنچایا جاوے۔ اے غریب کولوں وی زیادہ او مستحق ہن، اس لئی اس موجودہ دور دے وچ او غریب کردا کھڑا ہے مرن جیون دے وچ۔ سفید پوش کچھ نہیں کر سکدا، نہ اس نوں تغاری سے طرح چمدی، نہ اٹاں چمدیاں، تے نہ او کہیں نوں سوال کر سکدا ہے۔ عبدالرزاق زاہد، رضوان قلندری، اے مہربانی تاں کر، او کیویں آکھے؟ انہاں نوں چاہیدا ہے انہاں نوں تلاش کر کے انہاں دے تک انہاں دا حصہ، جیہڑا رزق صاحب ثروت کول ہے نا، او سارا اس دا نہیں ہے۔ او لوگاں دے واسطے آیا ہویا ہے۔ او لوگاں دا آیا ہویا ہے، اوہدے کول رہنا وی کوئی نہیں۔ اونچی اونچی عمارتوں نے میرا گھر چھپا دیا، کچھ لوگ میرے حصے کا سورج بھی کھا گئے۔ ہائے ہائے۔ خاموش صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ تساں اپنے قیمتی وقت چ ساکوں ٹائم دتا۔ آخری اساں اک مٹھا جیہا پیارا جیہا پیغام گھنسوں اپنے ناظرین واسطے اور جھوک ٹی وی واسطے۔ تساں اپنا خوبصورت جیہا پیغام دیسو سائیں۔ بابا، پیغام تاں سارا تھی گیا، گالھیں تلخ، غصے چ، محبت چ جو تھیندیاں رہ گیاں، بابا، انہاں نوں دل تے نہیں لاونا۔ اساں دل تے لئی ودے آں، تاں لیندے کھڑے ہاں۔ تے تساں انہوں محبت نہیں لاونا، چاہ پیتی رکھنی، ہسدے رہنا ہے۔ سب توں وڈی گل، جیہڑا بندہ برداشت نہیں کر سکدا کسے نوں، او کدی وی کسے وی فیلڈ چ اگے نہیں جا سکدا۔ آخری اور پہلا ایہو پیغام ہے، برداشت کرنا سکھو، اس نوں سنو، جیندی گل ہے اس نوں پورا سنو۔ او آکھنا کیا چاہندا، اوندے بعد اس نوں جواب دیو۔ انشاءاللہ خیر آلے پاسے ٹرو، خیر ہوسی۔ بہت شکریہ، سدا سلام۔ جی ناظرین، ساڈے نال ساڈے سرائیکی وسیب دا خوبصورت شخصیت۔ اچھا، اکثر لوگ آہدن اجمل خاموش، لیکن میں آہدا خاموش نہیں۔ خاموش جیہڑی چیز ہوندی ہے، او کڈاہن الوا نہیں سکدی۔ اور یقیناً انہاں دا جیہڑا نام ہے خاموش، اور اے خاموش جڈن وی الویندا ہے، ایسا الویندا ہے کہ لوگاں دے کن، لوگاں دے دل و دماغ تے او گل اثر کریندی ہے۔ اور یقیناً اج دا پروگرام وی تہاڈے دل تے اثر کریسی۔ اور جنہاں لوگاں دے واسطے یا جنہاں کوں اساں سارے، مطلب کہیں کوں اگر کوئی گل توں دل آزاری تھئی ہے، یا مطلب اوکوں اچھا نہیں لگا الفاظ، تے برائے مہربانی برداشت کریسو، کیونکہ سچ ہمیشہ کڑوا ہوندا ہے۔ اور کہیں نے آکھیا کہ "سچ الاون توں رہندے نہسے، ہیں واسطے کہیں کوں بھاندے نہسے۔" تے سچ الاونا ساڈا شیوہ ہے۔ ناظرین، دیہدے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز اور اپنے نوکر، اپنے خادم رضوان حسین کوں دیسو اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔